Moin! Na, hebbt ji dat an'n Wekenenn ok sehn? DFB-Pokal. De Amateure von Drochtersen gegen de Millionäre von FC Bayern. Un meist harrn de Amateure dat schafft. Un wat harr ik mi denn aver ok freut. Ja, un bold weer sogor ik dorbi ween. Ja, de von Drochtersen, de wullen mi verpflichten. Ja, as Hoffnungsträger. De wullen rund um mi to, wullen de 'ne ne'e veerte Mannschaft opboen. Na ja, aver dat hett sik zerslaan. Ja, wi sünd us nich enig worrn, de wullen nich genoog Nennweert betahlen, ne? Na, un nu tingel ik so över de Dörfer un kiek Football bi de Dorfvereens. Also dor in de VIP-Loge bi de Dorfvereens, dor gifft dat allens, wat mien Hart bruukt. Ja, von Braatwust bit hen na Lütt un Lütt. Ach, ik mag den Pokal. Dor sühst du meist gor nich, wer denn so Profi oder Amateur is. Bloots bi de Interviews an'n Anschluss, dor kannst dat marken. Ik glööv, de weet gor nich allens, wat se dor so seggen doot. Also letztens weer dor so een Speler na't Speel, de hett seggt: „Na ja, man kunn in de eerste Viddelstunn marken, dat de meisten von uns de Büx vull harrn. Bloots bi mi leep dat ganz flüssig.“ Na, ik weet nich, of man dat villicht ok verkehrt verstahn kunn. Oder de Inwesselspeler, de denn seggt hett: „Ja, dat weer en wunnerschönen Ogenblick, as de Trainer to mi seggt hett: Kumm her, treck di ut, dat geiht los.“ Also, ik weet jo bloots, wie ik mi föhlen do, wenn mien Fro Gerlinde seggt: „Kumm her, treck di ut, dat geiht los.“ Denn krieg ik aver gleunige Ogen un denn aver nix as ruckzuck un denn geiht dat los. Buur Decker, kumm her, treck di ut, dat geiht los. Gerlinde! Oh, mien Gerlinde, tööv, ik kaam, Gerlinde. Ik kaam, tschüüs, bit nächst Mal.